Azul fell-awen, azul fell-awen. Tewweḍ-iken-id akk une vidéo, tewweḍ-iyi-d ula d nekkini, tin akken deux Algérois, une vidéo incroyable. C'est la haine taberkant envers Ferḥat Mhenni, envers Ferḥat Mhenni akked wid i t-yettabaɛen. Incroyable. Deux Algérois qui se proclament kabyles. حنا رانا قبايل، إيه، حنا قبايل، إيه، حنا رانا قبايل، حنا رانا قبايل، قبايل. يدعون بأنهم قبائل. Ils se disent kabyles. Seg mi yebda la vidéo، ملي بديت la vidéo، aucun mot kabyle ur d-yeffiɣ ara deg uqemmuc-iw. حتى كلمة ما خرجت من فمك قبايلية. À qui vous adressez? C'est incroyable. C'est la haine. ويتكلم ويحلف بلي والله ما نخليك فرحات تقسم البلاد. ويحلف ويتكلم تاع الصح هكا، enragé, enragé. Am uqjun الراجل. Puisque راك تحلف، ça fait انت تاع الحكومة، ها؟ تقول ما نخليوكش، ها؟ C'est incroyable, c'est incroyable. Vraiment فرحات مهني او يخوف، ها؟ Il fait peur، ها؟ يعني tuɣem tannumi وذي تسممت، يا علي كابيتشو. ها، après خلاص، او اضرب غنبو ما كاش عيوش، ulac بوبو، اضرب غنبو ما كاش بوبو. بغيتو تقعد الجزائر كيما هكا، ها؟ غير السرقة، غير الرشوة، غير هديك، غير هديك، ها؟ راكم تخافوا من un État de droit، اما pour l'Algérie، اما pour la Kabylie، ها؟ ها؟ C'est la haine، ها؟ بدا les Juifs، راح les Juifs، هذاك الكره هو اكيد تاع، c'est la rage taberkant. راح les Juifs، وين يروح امالا؟ يروح l'Arabie saoudite؟ وين يروح؟ يرحم باباك، قول لي وين يروح؟ غرتو كاع، راح les Juifs. راح la race supérieure، اما يروحش الى بلاد اذا عربت خربت، واذا خربت لا تبنى. Les Juifs، يهودي حاشا من يسمع، يهودي حاشا من، حسبتوه كلب. Les Juifs حسبتوهم كلوبة، parce que فايتينكم، parce que ديباسين les Arabes. Ils vous dépassent. ماشي كان les Arabes, ils dépassent toutes les races du monde. Ah, c'est les Juifs qui commandent la planète Terre. اليهود اللي راهم حاكمين الكرة الأرضية، أي تمشي على يدهم. إلا على بالكم ولا ما على بالكمش. C'est malheureux, c'est malheureux. راح les Juifs. Ah, c'est un honneur. Ah, c'est un honneur. روح سقسي les Juifs، روح سقسي عليهم في فرنسا ولا كاع الناس اللي يخدموا عندهم، يشوفك صافي، يشوفك tu es correct، ما راكش تسرق، يعطيك الحانوت ومن بعد يخليها لك، يعطيها لك باطل، روح تخدم. نتوما tiqleɛin, tiduyin, tagallit, taẓallit. Ah ya ddunit. Ad tessefhum kunwi les Juifs. نتوما تلحقوا les Juifs، اليهود. ومن بعد السقراطين كون يسرقوا uday, uday، حاشا من يسمع. يا القبايل، راه تزرع la réalité sur le terrain. روح شوفوا الواقع في الميدان. ماشي تكره واحد بلا ما تجربوه. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. بدا يكون ماشي، ولا ما نخليوك تقسم البلاد. حنا قبايل، حنا كاع مسلمين. شنو حنا كاع؟ انا نهضر معاك يا، حنا كاع، مش راك تهضر عليك. حنا كاع مسلمين. كيفاش زعما حنا كاع مسلمين؟ بلاد القبايل ما كاش les chrétiens، ما كاش les bouddhistes، ما كاش اللي يامنوا غير بربي، وما يامنوش كاع ب les religions. واش بيكم؟ واش عندكم هنا؟ اش تسام قرو يرحم باباك؟ Je m'adresse à ces deux personnes، ها؟ حاشا اللي ما يستاهلش. كاينين، y a des Kabyles algérois, c'est vrai. Y a des Kabyles algérois فحولة، d lefḥul. Kunwi بدا يهدر بالكلمة هذيك تاع les Algérois. حنا ما نحولو ما نزولو. انت ما تحول ما تزول، نتايا باينة على وجهك. حنا ما نحولو ما نزولو. Ṭṭeẓ irra ṭṭeẓ. Ad tessexleɛ tyaziḍt uccen. جاجة تخلع الديب. C'est malheureux. Avec tous mes respects aux Kabyles algérois اللي راهم فحولة وما يهدروش. الفحول، القبايل algérois، Les Kabyles algérois، الفحول، والله ما يهدروا. والله ما يهدروا كي طاط، طاط، طاط. انت تاكل فرحات مهني. فرحات مهني، l'homme du siècle. L'homme du siècle, licencié en sciences politiques 1974, à l'âge de 23 ans. 13 خطرة في السجن. انت، واحد كيما انت تهدر على فرحات مهني. انتوما في زوج، surtout واحد، yiwen deg-sen yerraci ɣef Ferḥat Mhenni. Nar c'est malheureux، والله c'est malheureux. Daymi s-yenna Sliman Ɛazem: lɛilm n leǧnas yuli, inuda-d akk igenni, ula d aggur leḥqen ɣur-s, nekni neksa am wulli, amzun kra ur yelli, wi d-yusan ad aɣ-yelles, mi nesɛa argaz lɛali, ma yebded ad t-nesseɣli, ma yesɛa lhiba ad s-tt-nekkes. Ini-as mačči d zzher amekḥus, a Leqbayel, a tous les Kabyles algérois neɣ Kabyles n dagi neɣ, ini-as mačči d zzher amekḥus, neɣ d tamusni i nxuṣṣ, n wagar-aneɣ i nemḍurr. Ini-as ittuɣaẓ ẓẓerb ukermus, ma yella tgezmeḍ s lmus, ad yuɣal akk d aɛmur. Mačči d zzher amekḥus, neɣ d tamusni i nxuṣṣ, n wagar-aneɣ i nemḍurr, ayen yeḍran yid-neɣ drus, imi seg-neɣ afus, am ttejra yegzem ucaqur. Ah, c'est malheureux. Ah, ya Rebbi, c'est malheureux. Arakum, aql-aken, a Leqbayel, aql-aken daxel n lqefs. Akka i s-yenna Mehnuja, ad d-ɛawdeɣ asefru-agi n Mehnuja, yekkat ar wul. Nɣil lhem yettfakka, yeqqim almi ɣ-snumen. S idisan-nneɣ ay d-itekka, yekcem-d ula s ixxamen. Nenṭer, nenna-d ayen akka, nnan-d d kunwi ay d imcumen. Teqqim-aɣ-d jihaz kan, ula d tagi s-ttɣimen. Ur as-id-sɣamen ara zik-nni, armi d tura i tt-id-yerfed ciṭuḥ n mellal, aɛṭi ṣṣiḥa. C'est malheureux, c'est malheureux. Ah, ya Rebbi. Neɣ tin akkenni, d ugur a Leqbayel. D ugur yeqqazen amessus, i ɣ-d-yeggran madden ɣef tikti. Ula d Rebbi yefka afus, dayen yugi ɣ-d-immekti, bien sûr ur ɣ-d-ittmekti ara. I ɣ-yuɣen ḥedd wer s-iḥus, akka i d zzher amekḥus, i ufrux sdaxel lqus, wissen ɣef acu yettɣenni. المقنين داخل القوس، على واش يغني؟ او يغني على la liberté، أيها الكابيتشو. أيها المشتكي وما، أنا نهضر معاك، surtout هذاك اللي acharné envers فرحات. أيها، باش تعرف بالقبايل هم قاريين اللغة العربية خير منك. أيها المشتكي وما بك داء، كيف تغدو إذا غدوت عليلا؟ إن شر النفوس نفس يئوس يتمنى الرحيل قبل الرحيل. فإذا ظلمت فإن ظلمي باسل، مر مذاقه كطعم العلقم. طعم العلقم، هذه ليلي. Allez, revoir ta copie, il faut pas avoir la haine envers les makistes ولا envers فرحات. Kečči، انت قبايلي زعما d'origine. قبايلي. أنا قبايلي ما، toute ta vidéo, aucun mot kabyle ما خرج في فمك. C'est malheureux, c'est malheureux. كيما هذوك les faux musulmans يدعون بالإسلام. انت تدعي بأنك قبايلي. الهضرة ما تعرفش تهضرها. C'est malheureux. أنايا tout terrain، بغي ولا كره. D aya kan ara wen-d-iniɣ, ur la ɛaref win ara d-iɣelḍen ɣef Ferḥat, aḥeqq Rebbi, je vais lui répondre, akkagi, akka, c'est comme ça. Tanemmirt-nwen et bon courage.